Nvmlat taq shvngbe svng o awang yenge, leyam we lvban taq vdø se gø. Mungkà shønlv́m rvtø̀ taq ni emergency svng gø dí dø a mì. Iwe, Gvray nøngmaq kaq svng tiqkaq kaq nvng jøngni vjá mè wa we nø ang jøngni a dare. Pawa nøngmaq kèní nø Gvray dòng taq nø accident wa we ma. Kàpalv́m rvt nø, ngàí mòngkà kólv́m rvtø̀ í ni deq nè. 24 nayì v̄le dvgá rvtø̀ í pø̀n kèní nø laq pø̀n. Mø̀í ma. Dvgá rvtø̀ í deq kèní nø laq deq le. Ngàí mòng, adø mòngkà shø̀nlv́m rvtø̀ taq, vjúrøt nò lang taq ni. Wedø bø̀n nòng nø accident nø mø̀í. Wa nø ngàí dømshá mø̀í. Wervtnø Gvray vdòng taq nø jø̀mlì kà taq màvl we tiqchv̀ng nø Gvray vdòng taq yø dìe pit dè wa lòng màvl. Gvray vdòng taq accident wa lòng màvl. Shvngbe nø Gvray vkuy vrvtnø Gvray yo ang gvsaq vrvtnø pvne wa lòng kaq svng yv̀ng mvnje. Yosep Vnvm rì nvng kèbà nø dvshà dvrè yà mì lòng gø accident mì. Gvray gvsaq nø Gvray tura we rì taq vngò vsvng rì kaq svng chvng nvm rvt nø bv̀n yò we. Wervt nø yarì shvngbe kaq svng yv̀ng lú ngò dvgvp nøngmaq lvpat taq bø̀n we í dv́ngte nø Samari taq nø accident wa lòng zagvlung a lè o. Iwe Gvray lòng taq nø accident wa lòng. Ma a Gvray angí dvdú o nø ang. Ang jøng ni. Vjàngsi ara iye wa lòng kaq svng yv̀ng mvnshì. Vleyá mì we lvbán taq mòngkà kapà shø̀n lv́m rvt nø dvgǿng shvngap màmá wa kèní nø. Gvray cèrì nvng yvklv́m vnpv̀ng pv̀n wa nø. Welòng mòngkà kaq svng. Ngà nø taq dø, o, bóngmv́nshì, bóngmv́nshì nø welòng kaq svng dvgø ngvp ngà we íe. Iwe ang jøng ni welòng kaq svng kólv́m rvtø̀ í. Wedø bv̀ná mì lòng. O, Gvray ang jøng ni. Yedø, høm dvzv́r we tiq lòng íe wòng. Akvt mè. Wedø zero yv́ng, svra mè á gàí svng a lè. Svra mè á gàí íe. Adø yá mì gø, a lvbán nø hó, mvpv̀n á mì. Iwe ngàí sháng we, yalòng nø, ngà kaq svng, chøng ni Gvray vjáng we gø, í dø we. Wervt nø, tuq ra we lvbán taq, kadø màwá ngà kaq svng, svra Jesi rvtì, nàwá là ngà, won request wang shø̀n e, ngàí a lùe. Wedø ni, wedø svra mè á gà yv́ng yà lv́n màwe. Kø̀sø̀n na lvbán pungwà ni dvgvp ma, o, lvbán mvkún daqshì ke, lvbán bísv̀ng dì rá ni. Svra Jesi gø nv̀mjaq dv̀nge wa rvt nø, kadø màwa, ngàí wedø zv̀ng dvtut, lúdv̀ng daqò we wa nø shø̀n we kvt nø. O, yv́ng o, o, Gvray. Angchøng ni Gvray nø íe wang nø. Ai, ai, a lvbán Gvray svng ni søk lvnam íe wang nø. Ai, dø tøng shvng ma we. Wervt nø, deni rachika mongka ta keni svng lvbán dø gø ma ma lo. A lvbán nø dø tø lvm rvt nø. Dvgvng shø̀n bung a we. Bungvm kàru, Bungvm 14 tøt ra, rø̀m yvnge 14 tøt 13 yvngø. Inìgø Moshií basharì svng mèsèrè nøngni ripdv̀ng èwà nøng nø Yehowa angí dèni namaq dvpvt wàdaqò we chutchv́ng bv̀nlì svng ècà nøng. Kadø í wani dèni namaqí èyv̀ng bǿshà we Egypt svng yarì nø vkvt kèní kukaq namaqí kadvgvp gø mèyv̀ng lóngnøng. Yehowaí namaq dvpvt cìl nàtuq vdaq nønge. Namaq nø shokmàwa v́ldv̀ng èwà nøng vdòe. Hebru kàru 2 tut svng rá chvkvt rá bì. O, 2 tut 18 ciq yv́ng íe. Kadø íe wani ang gø dvløt we hǿmò nø dvsha yà ngì rvt nø dvsha yà ngì rvt dvløt we hǿmò rì kaq svng angí dvbà rune. Juqchit la rune. Hangtaq we nø maqpè Gvray svng. Nà nø mòngkà angkàng íe pè Gvray svng a. Nà mòngkà nø cúnshì pè Gvray svng e. Wervt nø Gvray yv́ng nà mòngkà kèní nø maqkaq svng shèngøt dètushà. Nàí shèngøt dètushà kvt wa. Angchuni nøngmaq dvpvt taq kangpè a, nà nvng vdu vbóng dø cúnshì lún lúngì pè Gvray svng e. Nà mòngkà nø dèni gǿ rv̀m dòng taq rá, kà èshø̀n daq yv́ng kèní, Gvray e, angchuni, nà nvng taq wa nø cèrì kaq svng rá tiqkvt. Ègòshà pè Gvray svng e, o ha ye rvtø̀. Yalòng kaq svng gø nà wur taq tvlé ye pè Gvray svng e. O gvzv̀m zøt we í dv́ngte shvngbe gø nà bø̀ng kèní lúngì. Gvray e, nàí Tvrà shø̀n daqshà, dèbvng daqshà. Nà mòngkà kaq svng tvlé dvgvp. Chutchv́ng kàngpè Yesu Kristu nà bø̀ng kèní rvchà íe. Amen. Dèni Gvray cèrì nvng yaq lv́m angpv̀npv̀n wa we. Gvzìn cè taq kèní tiqdv̀ng cè rashì mèngè. Rø bǿshà we. Búngv̀m kàru 14 tut taq yà ngì dvgvp. Yalòng, yv́ng kèní dèní 1 cì dv́ngí 1 cì, 1 cì dv́ngí 1 cì wa nìgø shvngbe nøngmí, mèsèlé nøngmí. Yv́ng kèní svmaq yà ngì nø, nònggùn lushì lv́m wae. Yalòng luì dvgvp, kapà lòng yv́ng lúnshì, Israel rì kaq svng, Moshi Gvrayí, Egypt tø̀móng kèní, angpv̀npv̀n, angí bv̀nlì, daqlv́m rìí, dvtá nò nø, Israel kaq svng Moshi shvlaq la. Iwe shvlaq la nø Gvray í nø kadø gvsaq nø má wa ni nø. 14 tut taq yv́ng vl rì dvgvp. Wekvt Yehowa nø Moshi svng kà shø̀n daqì nø yadø a lòe. Nàí Israel cèrì svng bvt vwv́ng, nàí Israel cèrì svng bvt vwv́ngshì dèzá rò nø Pihahirot shvnvng Migdol nvng tìnúng dvhø̀ zungkupshì lv́m dèkangò. Namaq nø Baal-Zephon tvnø dang tìnúng shvnvng zung èkupshìnøng. Kadø íe wani Israel cèrì nø rvgaq mvgùng móng taq dàmá mì, dàmá mì nø zø̀ngwà ngí shvgø rò yv́ng svng tuqá mì wa nø Farao shø̀n lòngì. Nàí Farao svng nøtzaq, ngàí Farao svng nøtzaq dvzv́r rò nø, angí nø namaq svng èyí rvtnøngì. Wekvt ngà nø Farao nvng ang cìldø̀ng rì kaq jòr we, jòr we í dvgùng lú nò nø, ngà nø Yehowa ǿngà we svng Egypt vsvng rìí èshá lóngnøngì, shá lóngòe a lòe. Àng nø, nøngmaqí rø mø̀shà dø tiqdvchá. Gvray nø ang cèrì kaq svng shvlaq. Iwe Moshi Gvray kaq svng. Angmaq kaq svng. Tìnúng shvnvng yv́ng ø. Zungkupshì dvzá ròe. Tìnúng mvshé shvnvng yv́ng ø. Zunglaq kupshì a. Wedøni tiqchá angmaq kupshà mì. Iwe Gvray, Gvray ò vjvn cì nø kapà íe. Paro bvyin koqkv́m pè nvng. Angò Egypt vsvng rì. Weyv́ng Gvray angcè Israel taq bv̀nlì wà dvp yv́ng kèní angmaqí Gvray bø̀ng sháò nø Gvray bø̀ng té lv́m rvt nø Gvray vjvn cì nø dèní wà nò kaq zv̀ngshì yv́ng lúnshì. Wervt nø dèní Gvray nø ang bv̀nlì wà dvp kè angò vsúng dvp nø angò bø̀ng vsvng í té shá lv́m rvt nø íe wà nò kaq zv̀ng yv́ng lúnshì. Yesuí Lazarus dvzaq dvbà nò kè dvzù nò kè nø maqí yà mì. Lazarus nø zà nø Mari nvng Marthaí kàngpè á bòe dì rá wa nø a. Inìgø Yesuí zàì wa lòng sháòe. Sháòe inìgø Yesu nø shìnì mvdì. Iwe Martha nvng Marií go nø dvzá rò nìgø shìnì mvdì. Vní ni dv́ngte ang vl yv́ng nø vle wa nø shìnì. Mèpvng shìá mì mèpvng vbìnì léá mì kèwa ang dìá mì. So Lazarus yvpmá mì ang yv́ng svng dì bú mì. Ang dvzv́r í nø ang chøngchøng vdø bungmà yøp lòng svng lá mì bú. Inìgø Lazarus nø shìá mì. Vbìnì léá mì. Vsvng kukí cunò kè ang nø vngàá mì. Iwe Yesu weyv́ng nø so, dìá mì wa nø a. Weyv́ng nø 11 tut 45 cì yv́ng nø, Yohan kàru 11 tut 45 cì yv́ng nø, svmaq rø mì yv́ng e. 11 tut 45 cì, wekvt Mari yv́ng svng, dì ráì we Yuda vsvng rì, mvmè nø Yesuí wà bǿà lòng yà ngò nø, Yesu svng kvm bøì, inìgø angmaq taqkèní tiqmaq nø Farisi rì yv́ng, dìá mì nø Yesuí wà bǿà rì angmaq svng dvtáòe. Ayv́ng nø 45 yv́ng maq rì dvgvp Yesu nø bìnì léá mì nø Lazarus yv́ng svng dìá mì. Angí dvbàn we jejú wa bwa. Wekvt vsvng rì nø, welòng yà ngò nø, kvmá mì, mvme kvmá mì nø. Gvray bø̀n kaq svng, shvgùn we wa kaq svng yv̀ng mì chì. Wervt nø Gvray nø, ang bv̀n mì wa daqke. Angò, London, vsvng daq nø. Angò bø̀ng vsvng ní shá. Svng zàcè ní shá lv́m rvt nø. Angò dvgùng bung lv́m rvt nø. Bv̀nlì. Kàgø ang bv̀ng yà rì wà nò kaq svng yà rì chè. Ayv́ng Israel rì kaq svng. Mìngkú kèní shì nò kí nø. Bejvt nv̀njvt vchè ní kaq svng. Angí góng dvzá rò we wà nò kaq svng yà rì chè. Angò dvkv́m kaq vl yè tiq ní yv́ng èrì wò dvgvp. Bung ang kaq rú. Rvt nø. Shvmbì yv́ng èdø dvgvp, angò bø̀ng dvpvt, angí, angmaq kaq svng shø̀yé wa nò kaq svng yv́ng shø̀yé. Nøngmaq dvpvt taq gø ang jǿng ni, tiqkvtkvt, nøngmaq kaq svng, vsvng kaq gø dí màshvla, nvk gø cúngshì màshvla, bejvt nv̀njvt kadø gø wáshì màshvla we rvtø̀ taq, nøngmaq vl, vdø ràì. Iwe, yarì gø Gvray gvsaq íe wa nò kaq svng yv̀ngbùn shì, yv̀ngchv̀ng íe. Rvnø nvmbat ní cìtaq nø Gvrayí nøngmaq svng vjám we gø yv̀ngnv́m rvtì taq. Ni íe wa nò kaq svng shà nì shì. Weyv́ng nø Israel rì nø, angmaq tìnúng yv́ng, tìnúng mvshé shì ngà yv́ng angmaq tuq á mì nø. Gvray yv̀ng tø̄ mì Paro koqkv́m pè nøt svng dvzaq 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 nø, ngàmaq kaq svng dèzø̄ mì we á rì nø. Kadø wa nø ngàmaqí. Yadø shvlò rashaq. Kadø wa nø angmaq kaq svng nøngmaq yadv́ngte shvlacè dèzø̄ mì yv́ng kèní shvlò lv́m nø. Kadø bǿn daqe wa nø angmaq nø lingá mì nø angmaq kaq svng Israel kaq svng yø̀ lv́m rvt nø. O, sircè ni mvme gø dvkø̀ mò. Yera na kaq svng yv́ng mvchø. Yera na kaq mvchø ni Israel cèrì. Yalòng kaq svng yv̀ng bá kvt nø. Angmaq shv̀m rì, o, lanrì, vzv̀ng gvp nø shv̀mrì, lanrì, pin lanrì nø. Angmaq kaq svng yera nà kaq we svng Israel cèrì nø. Angcøn yà mò kvt nø angmaq dòng taq, nøngmaq làí shv̀mrì gø kadø wa yà mì ma. Angcøn yà angmaq dòng taq, zá nip nip vdv̀n yà mì wa lòng kaq svng yà mì jì. Iwe, Gvray, Israel rì kaq svng Paro bìyèní lajè raq nò dø. Gvray nø ang gvsaq vlshaq íe wa nò kaq svng nøngmaqí laq nà. Gvray nøngmaq kaq svng vjá mè. Nøngmaq kaq svng vchè nø nøngmaq gur haq wang taq shvngbe gø rv̀m dòng taq pyvt dvna wa we. Pv̀nrv̀m tiq gø taq, tiq pv̀n mø̀í nìnø tiq pv̀n. Nvmà shvngbe dai. Iwe yarì kaq mvpv̀n nø, Gvray angcè nì mø̀í shà, Gvray ye chvng bø̀shà we Gvray angcè nì mø̀í shà mà, kaq wa lv́m yarì zay ang zí yà. Vkeke pyvt dvnarì, kaq wa lv́m bv̀n nø wa lv́m gø vl. Iwe, Gvray yarì taqkèní nøngmaq kaq svng shvngøt dvtú mvyǿ we gø vl dvtì dvchá nì vngò bø̀m dvpvt rvtnø íe wa nò kaq svng yv́ng mø̀jø̀. Wervtnø nøngmaqí wervtø̀ taq kadø vtá nìe wa nò kaq svng Gvray gvzá vsè wø̀n záì wa kaq. Yoba vdvt daq kaq svng yà ngì dvgvp. Satan pè nø Gvray mv́rdv̀ng v́n dì ráì nø. Gvray í nø ngàcè pè Yoba kaq svng èyà má yà. Ènà í nø shvngbe ang kaq svng cìnbì dø í dv́ngte cv̀mré cv̀mtv̀ng gø shvngbe èzíò we. Ang nø màlv́m pà gvnø shì mvrà ní nà shvngbe kø̀mcøp dø èzíò we chòng. Ang nø kaq dø wa. Ang nø nà kaq svng lǿmshì we ó, nà kaq svng shóngshì we ó. Amen. Amen. Nàí angò í dv́ngte, vdá dv́ngte shvngbe kaq svng. Kvrá lúnshì. Iwe, ang góng kaq svng mèkèrá nì. Ang nvng jǿngì døngman we tiq pè í we svng, nàí èshá lv́m we yà. Èkvt, Yoba nø ang jǿngì. Ang í dv́ngte, nìnà rì gø mv́ngò we wa. Yv̀ng mø̀nshì. Wedø nì. Rvnø ang cèrì gø zàtnà mà wà nòshà yv̀ng nunchè mòngkà taq. Iwe Yoba nø ang cèrì Gvray taq dvmì, màleshì wà nø. O, tiqtø taq nøngmaq í lúnshì. Nøngmaq lvpat taq gø Gvray nøngmaq ò kv́mnøt kaq svng cv́n dvt mvyǿ ke. God will allow. Gvray nøngmaq vdòng taq cízè uzà kaq svng kvrá dvzá rvme. Wedv́ngí nøngmaq ò cv̀mré cv̀mchvng rì kaq svng gø Gvray tiqkvt kvt kvrá dvzá laq we v̄le. Iwe yarì shvngbe nø Gvray nøngmaq kaq svng dvcvt mvyǿ rvt, Gvray nøngmaq ò kv́mnøt kaq svng dvcvt mvyǿ rvt nø iye wa nø kaq svng yv̀ng mvnshì. Rvt nø nøngmaq vsvng rì vjáì we gø yv̀ng mvnshì taq. Vjøng iye. Wekvt Israel cèrì nø pìnlari ye rvtnà we svng yà ò kvt nø Moshi kaq svng mvnø mvjè nvtnà we. Wepè Moshi yà. Àwa Egypt tø mò yv̀ng a dø pv̀m rà cè a nì yv̀ng kèní mèshøl shà yé lùwà chà nì. Nà yè shøl rà shà nø. Yadø kvt nø bø̀n rà shà. Nøngmaq vzv̀ng yv̀ng gø chìlúng mvshé v̄le, bìnleni v̄le. Dí gø màshvla. Nøngmaq mèpvng laq gø wulaq pìnlari èyv̀n rà shà. Kvt nø nøngmaq nø mvchá lvmà yv̀mshà. Shìlv́m dvt lvmà yv̀mshà. Welòng nø nà rvt íe. Nàí nøngmaq kaq svng èshøl lvtshà íe. Svng rì nø weyv́ng kèní pø̀nshá mì. Kà zà mvshø̀n maq nø nøt dòng yv́ng kèní Moshi svng sá dà pø̀nshì mì o. Pè Moshi, íwe, vl mø yà í dvgvp, vsvng rì nøngmaq gǿrv̀m gø vjǿn nì. Nøngmaq vjáì we, nøngmaq vléshàì we, jaqlv́m vcheni rì màshvla daqke, màshvla daqke. Íe wa lò kaq svng yv́ng mø̀nshì. Nø Gvray Moshi nø ayv́ng angmaq kaq svng tòlàngí rì wíshà dìdìchá vtá nø. Moshi nø angcǿngì kadø vtá nò. Inìgø Moshi bashà rì svng mèsèrènøng ni rip dvng èwànøng nø Yehowa angí dèni namaq dvpvt wa daqò we chutchv́ng bv̀nlì svng ècà nøng. Israel cèrì ayv́ng gø chì lòng angmaqí vná bàò. Angmaq chì nung mvshé shvnvng tuqá mì nø pìnlari angmaq kaq svng yé rvnø. Angmaq angcǿngni shìyv́ngshà angmaq nø lv́nshì we dvjà taq íe. Inìgø angmaq kaq svng angcǿngni Egypt tø̀móng taq vl dvgvp Gvrayí angmaq kaq svng dàlv́m tiqcé pv̀n dvtā nò we. Í angmaq kaq svng chutchv́ngà nø. Wesvng angmaqí vnáò nø angmaq we angmaq pø̀nshá mì we. Nøngmaq ò lvpat taq gø Gvrayí angcǿngni vleá mì we rvtø̀ taq dèbvng yv̀ngshà we. Gvrayí nøngmaq kaq svng chut èchv́ng bǿshà we. Jejúrì kaq svng vná lú ngì we rvtø̀ rv̀ng taq. Werì kaq svng dvdvm mvrǿt bǿì we rvtø̀ rv̀ng taq. Gvray mv́rdv̀ng taq nøngmaq vbø̀nshì dú we gø vle. Nøngmaq vjáì we gø vle wa lò kaq svng yv́ng mvchì. Pàlv́m wani Israel vjá mì we yalv̀ng rvtø̀ taq íe. Wedøni tìyaq nøngmaq gǿrv̀ng gø nøngmaq gv̀msùng dvzaq dá í nø pv̀nrv̀m kø̀m zøp dvgvp. Nøngmaq màbønshàì we. Pà kagǿ svng we dvrøq lv́m màrò we shvngbe svng nø høqshìlv́m dø wa chà we nø. Í we nøngmaq dv̀ngtaq dvjà vcheni ni wedø í yv̀ng kvt. Vzv̀ng lap gø dìlv́m wà nìgø dì màshvla. Mèpvng lap svng tv́nglv́m gø rá mvpø̀n dø dø vnshà we. Inìgø welvng wervtì taq nøngmaqí Gvrayí nøngmaq kaq svng í wa bǿshà we. Jejú vleá mì we rvtø̀ taq dèbvng bǿshà we í dv́ngte svng dvdvm gǿ nì kvt nø. Angcøni Gvray shongwamshì wa nò kaq svng yv́ng lúnshì. Dawi gø Shvgùn mzay wa 103 yv́ng nø nìsì taq kadø wa. Ngà pvlàcè Gvrayí èwa bø̀ì we, erala bø̀ì we. Í dv́ngte, jejú bv̀nlì í dv́ngte svng mènànani. Wervtnø nøngmaq kǿrv̀m gø wedø í rà we rvtø̀ taq Gvray nøngmaq kaq svng èrà la bǿshà we jejú bv̀nlì í dv́ngte shvngbe kaq svng dvdvm í. Gvray nø angcǿngì ngà kaq svng tvrà shøl bǿì we Gvray í dø tiqchá tvrà we rvtø̀ rv̀m taq gø shøl lúne wa nø nøngmaq dv̀ng taq kv́m rà we í. Pàlv́m màni Gvray nø svngá ni dèni dvciq lvpat màlǿn màpò pè íe wa dø tiqchá ni nøngmaq kaq svng rvtø̀ rv̀m dvbvng lúne wa nøngmaq kaq svng èlaq mànáì. Ayv́ng nøngmaq gǿ nì gǿrv̀m pvlàcè dv̀ng taq chiq dvtv̀ng rarshì, hanshìlv́m rvtø̀ gø kàrvtø̀ íe ma wa kèní nø nøngmaqí yaqnv́m hø mè rvtø̀ íe wa kaq svng yv́ng rvtø̀. Werì taq kèní werì tiq taq angchøng ni nøngmaqí Gvray nvng fellowship, relationship wa nø nøngmaq tø vtì mì nø Gvray chøng kèní nøngmaqí pèshí bì kè welòng kaq svng yønshai bì kè Gvray na nø í rà íe, Gvray na dø vmíng vkv́m rà íe, Gvray na í dvbvng lú nìe, Gvray na í shøl lú nìe wa lòng chøng ni dvdvm bì nø nøngmaqí dø byv̀ng bì kè Gvray nvng jøni. Nvchung a shvmé wa nø kaq svng shalun jime. Wera nøngmaq testing time wa yo. Wera chita nøngmaq kam nø kaq svng Gvray dvsvmé. Zangi di wa dvsvmé yang ke o. Ngà gø svra mè vgà èò ang ngàí nø zì lóng òng. Kukchø lún nø dø̀ng vbó tiqkà vlúmcè dø operation wáshì. Iwe ngàí gø svra chvchvt màmzø mò. Svra mè vgà è nvp yv́ng dø zàn nø mà. Modum dv̀m yv́ng ngà we dø zàn nø mà. Modum dv̀m yv́ng ngà. Kadø ngàí dø dv̀m mà wà kì nø. Màtí lè chø o shvngøt. Màtí kàru yv́ng kèní. Namaq nø o. Rvgaq chø̀m svng rì nø mvgv́m èí nø mvgø nvcèrì kaq svng èshóngshì nø mè. Namaq shvngbe mvdv̀m. Rvgaq chø̀m angpè angmè mvdv̀m shvlangpè ngà. Nø kadv́ngte namaq kaq svng shóngshì. Wa lòng we, we lòng chø̀m sì o. Angchøni a model kamo sori po. Gvray angchøni nøngmaq gø rvm gø dvcèrì kaq svng wedv́ngte ni la shóngshàì kèní nø Gvray nø kàngpè Yesu nø nøngmaq dvpvt shí kvmshì lv̀ng shì we lv̀ng taq Gvray nø we angò mør kàng Yesu yv́ng kèní poshì angì. Gvray nø ang wedv́ngte shóngshì we lóngzà pè nøngmaq dvpvt shí kvmshì lv̀ngì ang nø ang mør kaq svng. Nyet gwe pyuami pala wala wani nø ang nø nøngmaqò mvrari nvng nøngmaqò mvrari kaq svng ri dvbvng we rvtø̀ ri nvng nø Gvray, Gvray nø shansher we Gvray íe. We mvrari kaq svng Gvray nø mvra nvng toqtip màdø. We nø we lang we tiq taq Gvray Yesu kaq svng tiq nvng zè. Yesu nø Gvray, pè Gvray a. Kàfalv́m nà kaq svng. Iran mvnga. Pè jvp. Nyet gø pì. Wera nø nøngmaq gø rv̀m í dvdvm. Gvray shóngshì kaq svng dvdvm. Rvtiq Gvray nø angchøni nøngmaq kaq svng kadvngshì ni shóngshì nø. Ang wedv́ngte shóngshì we angcè lóngzà pè nøngmaq dvpvt shí kvmshì høshaq. Èzì bøshaq. Wa lòng kaq svng. Nøngmaq í rvtiq kaq. Dvdvm laq rønni. Wedø kaq svng o. Angshaq Gvray. Wedø model zunchøng we rvtì taq. Ngà kaq svng we sheng nø taq. Angchøni nøngmaq gø rvm dvpvt gønshaq zí kvmshì bø we nø. Nà nvng a mvrà rvt nìe. Yarvtì taq dì yà ngì we kàng Yesu. Í èwà daqshà we jejú bv̀nlì. Gvray èwà bǿshà we jejú bv̀nlì rì kaq svng. Nà mvnà í. Bè nøngmaq kàrvtì taq ínìgø nøngmaq gǿ rv̀m mìdá suq rv̀m taq. Yaq nvng mò kaq taq nvle. Í we nøngmaq í Gvray jejú Gvray èwà bǿshà we jejú bv̀nlì rì kaq svng. Dvdvm rì kaq nvng. Nøngmaq weyv́ng kèní tewa Gvray vjànsì kaq svng Gvray shónøt kaq svng síngrá lúnlv́m v̄le wa lòng kaq svng, nv̀ngbùn zín yv́ng nvmchvng íe. Rvnø lvngdø̀m yv́ng Gvrayí nøngmaq kaq svng yaqlv́m rvtì taq ang chutchv́ng bv̀nlì ang jǿngni dvtane wa lòng kaq svng yà mì. Moshi angmaq kaq svng èyv̀ng nøng dèni Gvrayí èwà daq nøng we chutchv́ng bv̀nlì kaq svng sa dv̀ng èwà nøng we. Ayv̀ng nøng dvdvm shø̀lvchí lòng nø pàí má wà nì Israel rì nø 60 dv́ngte íe mí mà angmaq, Egypt tø̄ móng kèní bung rà kè. Iwe sir pila rì nø we dv́ngte mø̀í íe, 600 dv́ngte í má wà. 600 yv́ng nø yà gv̀mràng taq, gv̀mràng gòrí taq zúnjì kèní nø chiq yv́ng nø ní shø̀m gǿ we kèní nø 1000 ján dv́ngte wà í nà íe. Iwe mó Moshi kàpà nvng lo ngàmaq nø pà cèrè nø ngà nø chø̀m cèrè ní shàwe chvng nø. Angmaq nø là pà gø mà. 1000 dv́ngte wa lè nø màí shaq í kíng dv́ngke. Nø mà gø svma mà nø dvshì dvt. Iwe angmaq kaq svng dv́ngke íe. Lo wa tuí. Wa nø Moshi kàpà nvng màtá nò. Yø Moshi kàdø tán we. Mèsèrè nø ni. Dèní Gvrayí wa daq we chønchv́ng bv̀nlì kaq svng. Èyv̀ng nøng a we. Ayv̀ng nø Moshi kaq svng dèdá, dèdá mò dvgvp. Ang chønni ang nø, ang í yà mò. Gvrayí Egypt tø̀m yv́ng kèní. Nv̀mlat pv̀m bá we. Gvrayí ni ang Dvkv́ngshì nø pv̀ng bá we bv̀nlì íe wa rvt nø Gvrayí vdv́ng dvtø̀m daq we wa lòng kaq svng Moshi shá we. Wervt nø Gvray bv̀nlì nø ang washì daq e wa lòng kaq svng Moshi dvdv̀m lú nò nø cíngrà lú nò rvt nø dèní Moshi mèsèrè nø ni Gvrayí chvchv́ng bv̀nlì wa daq we svng èyv̀ng nø Nøngmaq gø rv̀m nvng gø lushì nvng gø, Moshi nvng kèní. Angchøni nøngmaq gø rv̀m gø. Gvray nøngmaq dòng taq pv̀m bá we bv̀nlì nø. Gvray dvgø̀m lú nè wa nø. Kv́m nèní. Shøl we. Kv́m nèní nøngmaq dvtú kè we gø. Nøngmaq dòng taq. Góng sòng góng wa we gø. Angchøni vl rà e wa kaq svng yv̀ng nìchì. Moshi kaq svng yv̀ng we dvgvp. Svng we nø ang kaq svng zà dvrø we. Nà rvt nø íe wa. Inìgø angí angmaq kaq svng shvlá tvng vtá. Gvray í wa pà we bv̀nlì kaq svng. Gvray dvgø̀m lú nè wa nò kaq svng. Angí vsvng we kaq svng tvnø. Angchøni Gvray we yv̀ng nø Moshi kukèní Gvray bv̀nlì wa daqì. Angmaq dìlv́m rvtnø tìnung mvshe yalòng bìnleni kaq svng Moshi wur hangshì nø Gvray angmaq kaq svng tvrà wa bøà. E we bø, e bø yv́ngshì we. Tìlòng nø pàí má wani nícé cì taq svmaq røì rvmøt tvróng nø Egypt cìl mvdò nvng Israel sìl mvdò dvhø̀ taq ang nø Egypt vsvng rì lap svng nø rvmøtní rvmøtní dø dv̀n wa wa mò nø Israel rì lap svng chapgá gá dvzá ròe. Wervtnø wervgaq weyaq chapgá angmaq krukaq yakaq vnvpshì mashvra. Cé dvgø̀ yv́ng hø Gvray angmaq Israel rì kaq svng shø̄ lò we Gvrayò dvzv́r vl we wà nò kaq svng yv́ng nunche. Wedv́ngí rvmøt tvróng o. Angmaq kaq svng dvkøq o we rvmøt tvróng yv́ng nunche. We Gvray dvzv́r nvng rvmøt tvróng ni nø angmaq angchøni Gvray cèrì angmaq pyvtna yá mì ke. Kadø yá mì ma wa kèní nø. Vzv̀ng yv́ng kèní di we Gvray dvzv́r nø. Angmaq mèpvng svng yá mì. Vsvng rì mèpvng lap svng yá mì. Wedv́ngí rvmøt tvrúng lòng gø. Israel cèrì nvng Egypt sèrì dvhø taq rì má mì nø dø lòng nvng ga lòng wà bøà. Yà nø yà mò dvgvp Gvray nø angchøni nøngmaq angchøni rà í we rvtø̀ taq. Te nøngmaq nvng tvp wa vl nø, nøngmaq kaq svng te dvbvng e. Te, nøngmaq kaq svng shvle wa lòng kaq svng yv́ng mvnche. Shvgùn zàì wa, bèzé chø̀m tiq yv́ng ò rø dvkvp. Nøngmaq dvshà í dvgvp ang nø, dvbvng lv́m rvt nø, tvlú wa shè wa, ready wa shè wa, o, main version yv́ng nø, bèdø kayò dvgvp la nø, vtu dvpit wa, o, vtu dvpit, kèmaq dòng dvdvng, tìshà lè shì í wa. Nøngmaq svng rì tiq kaq gv̀n lán yè. Nøngmaq í hømì kaq Gvray baq lá mì lán yè. Í we Gvray nø nøngmaq wedø Israel tiq taq té dø. Té wa taq. Nvpshì nø. Nøngmaq dø vle wa lòng kaq svng rì mvchì. Amen. Wedø nø. Nøngmaq nø svng. Nvpà nøngmaq. Gvray nø nøngmaq. Yaqì dvkeke we dòng taq nøngmaq nvng taq wa. Anø dvbvng mvyø. Rvmøt tvrong gø ngí gø Israel sèrì lap kaq nø gá dø wa bwa. Iwe sì sèrì lap kaq nø søn søn dvdø wa we. Wenø nø Gvray wa we bv̀nlì nø vjǿngni dàlv́m tiqlv́m. Ye. Angí welòng gá lòng í Israel kaq svng welòng tì núng mvshé nø wa dø mí we nø angmaq chapgá lé yà ngà we. Ye. 1 nàí 2 nàí cè 15 mvnit ní lé dv́ngshì we mí. Pàwá nø mànì nø angmaq angcè ní we chuqcè ní kvt nø welòng lé lv́m rvt nø chapgá rvtø̀ lùyà. Inìgø Gvray angmaq leshì rvtø̀ taq. Gvray sèrì sèrì angmaq shvnvng dvgapshì màshvla lùni. Gvray angmaq kaq svng, Gvray angmaq kaq svng yv̀ng lùnshì. Dèni nøngmaq kaq svng gàrshú gø Gvray íe. Nøngmaq kaq svng, nøngmaq dvpvt sìl tūwàshú gø Gvray íe. Sìl nø, sìl tūlv́m nø ngàò dàwùn ngà ngé wa nø. Gvray nø mòngkà taq kvt kvt dvtánshì wa nø. Wervtnø dèní, yalòng yv́ng nø, nøngmaq rvcv́ngcè gǿrv̀ng gø, sìl wv̀ng taq, íshàì wa nø ngà mvnai. Pàwlv́m vní nø, Epesu 6 yv́ng gø wa we, namaq nø, shìngshìa we, zǿmshìla we pv̀nlì nvng. Nà tuké nøng we mø̀í we. Muqlàng rvm taq. Vmé vkv́ng vrí nvng. Dvgú vrí nvng. Nà tuké nøng we íe we. Wervtnø dèní nøngmaq ò ngv̀nshà nø. Nøngmaq í nèí yà nì we. Vsvng rì. Wendá rì. Welòng nø chim, jøní chim, chikagvt nø. Welòng mòngkà nø mvdìng dø shv́m we ló yà lv́m dø gø shv́m we. Í we. Vjǿm íe. Pàwlv́m vní nø. Nøngmaq nvng vtú í rì gø dvgú anà, vkúí anà v̄le. Wa nø, shànshér kàlù taq, bashaq í wíní í vdai bwe wa lòng, chikaq, India mong yv́ng nø, a lòng Epesu chuq yv́ng kèní, mòngkà, o dø dvgø shì nv́m rvt nø, mòngkà, paqkè, ngà dvgø shì nø. Wekvt, chilvbán taq, bánchà yv́ng nø, wedø rung dvgaq, welòng wíní í vdai bwe wa lòng kaq svng. Wedø, dvgøngshø̀ng dvgvp. Gvray kàwà chì lòng shá dvzv́r rì má wà kèní nø. Wedø bánchà yv́ng ngà, adø ó kung cè chøk yv́ng dvlung nø. Adø dvgvp. Gvlà ní pè dì ráì. Gvlà ní pè dì ráì nø. Ngàí nø yv́ng hí dv́m we. Apè ní nø ngà yv́ng svng dì ráì wa nø dv́m we. Wàngchǿn dì ràì wa nø, ó dø rø tmaqcè, chiqming gvp nø màrú, chiqming, chiq tøt dv́ngte nø rú nàì. Dø yv̀ngmùn, dø ní pè a dø dìe. A pè ní nø ngà yv́ng svng dì rà ma. Wa nø, hé gø sá mòe. Í nv́m dø nø shv́m mè wa nø. Ngà nø taq kí ø dø dø mò. Ang chøn ní wa dø dø dì ráì nø we pè ní nø. Ngà shvnvng køp ráì. Jù ráì kà nø ngà kung dán nø nø we. Bánchà ngà kung dán nø shì wí nø. Ní shvng gø lúng shì ráì. Weyv́ng nø dø chì lúng shì ráì. Weyv́ng weyv́ng nø dø dø mà nì. Ó dø mà nì kà. Weyv́ng dø bø̀ng nì we nø next second dø mà nì kà. Wegø ní ē, ngà kaq zòng kadø í we chø̀m dètaq nø ma wà nì. Svma mv̄n lè í dv̀ng kaq chø̀m dètaq. Ē, ngà ní mèsò tiq gø̀m yv́ng, vkaq vlang í, vrū daqshò ní wà. Nà nøt dòng yv́ng ø, nv̀mbv̄n tiq pù dèda mò wà. Nv̀mbv̄n tiq pù dèda mò wà. Kapà nv̀mbv̄n í nìgø, nèí dèda mò lòng, ngà ní ngàí vrū daqshò ní wà. Bǿn daq ma. Vlang tìí nv̀mbv̄n tiq pù dvdvm we. Lò. Lò wv̀ng pong jèsì wv̀ng í shø̀n lò. Kàwv̀n nv̀mbv̄n. Mvshá shì we. A, ngé gø. Ang jǿng wa le. Ang jǿng wa. Oi, kèní nø ló le, dvdvm la. Nvmbat jì gø dvdvm mvngà. Dvdvm mvngà ló nà gashì wa le. A, dvgao ang ní gàng jǿng jǿng gao. Ai ga dvya. Dvgao ni. Yà we mèsò kau zà ang ní a dvkok dvdvm ni. Nà dvdvm ba we. Nvmbøng pø. Bøng ye wa. Adø ngà kaq svng wa nòe. Vpè ní nvng jøng jøng ní ma we. Svng gø mvkvm dø, mvkvm dø kvm gø. Adø mèsòng lán daq vnøng. Ngà gø chvn nvng we. Pà nø mvng ngàí gø Nancy wa nø o. Nancy nvng bvng nøng dvdvm bøng a. Angní ngàí gø we o Nancy nvng bvng ga daq o. A, o nø. Ey, we yv́ng kèní. Ngàí kà bvng shá dvzv́r we ma wa. အားလုံးဝိညာဉ်ရေးအတိုက်ပွဲရဲ့မဟုတ် ခရစ်နာမနဲ့အသွေးသားရှိသောရန်သူတို့နဲ့ဆိုင်ပြိုင်တိုက်နိုင်ရကြသူမဟုတ်ဘူး။ နမအိုငန့်ချဖေကတကူရတယ်။ အငိကဒါနမထီနမ်တထန်ဒူးနေဝါလောခါဆာဝေလောခါဆာချာကျမစီခါဆာရာချီကစင်ရာဘွားအိုခရစ်အိုဟာယေဝေနနမလဆန်းစေရီယောငန့်ချာနဲ့ အသွေးသားရှိသောရန်သူနမအီရန်ကြီးပဲရှင်းရှားယူမအီးဝါတော့ခါစားနမယံချူနီစင်ရာလုံး